E hoa here mā, ʻia ora na tātou i te fārerei-faʻahou-raʻa i teie mahana. E tei niʻa tātou i te piti o te mahana o tā tātou nei tuatāpaparaʻa nō teie hepetoma. Nō reira, ʻoutou tē ʻāpeʻe tāmau mai nei i teie faʻanahoraʻa. ʻAore rā, nō te taime mātāmua ʻoutou i ʻāpeʻe mai i teie faʻanahoraʻa, fāriʻi mai te tāpaʻo aroha o te Atua roa nā mua, e tō mātou muri mai. ʻOutou tē ʻāpeʻe mai nei i teie faʻanahoraʻa i terā taʻamotu, e terā taʻamotu, i te fenua, i te motu Nuʻuhiva ānei, te motu Tuamotu ānei, te Tuhaʻa Pae ānei, ʻaore i Raromataʻi, ʻaore i Niʻa Mataʻi, ʻia ora na, mai te parau-atoʻa-hia ra te Nuʻuhiva Kaʻoha nui, Kura ora i te motu nō Tuamotu. Manaʻo tō ʻoutou, nehenehe ʻoutou mai te peu tē ʻāpeʻe mai ra ʻoutou nā niʻa i te rēni haʻapūrororaʻa o te reo. E manaʻo tō ʻoutou, nehenehe ʻoutou e niuniu noa mai. ʻUa ineine tō tātou haʻapaʻo pitopito ʻo Mauna, ʻo tā tātou e faʻatae atoʻa nei te aroha, i te ʻapo mai i tō ʻoutou nei manaʻo. ʻOia hoʻi, teie te nūmera mātau noa nā tātou, 40 45 59 60. E mai te peu e tei niʻa ʻoutou i te rēni natirara, i te ʻāpeʻeraʻa mai i teie faʻanahoraʻa. ʻUa rau te rēni natirara i mauhia, e nehenehe atoʻa ʻoutou e pāpaʻi mai i tō ʻoutou nei manaʻo. E mai te peu i rāpae ʻoutou iā Pōrīnetia, fāriʻi mai i tō mātou nei tāpaʻo aroha. Nō reira, te vāhi tei reira ʻoutou i te ʻāpeʻeraʻa mai. E mai te peu e tīaʻi ʻoutou, ʻaita ʻoutou e review faʻahou e ʻēria, review e hiʻo faʻahou mai i teie faʻanahoraʻa, tiʻa ʻoutou i tō ʻoutou nei nei rā. Terā te taime, nā te vārua o te Atua ïa e tauturu mai ʻoutou, e tauturu mai tātou pāʻatoʻa, i te māramarama i te parau e vauvauhia atu nā te tāvini o te Atua. Nō reira, tō tātou nei ʻorometua ʻo tē māʻitihia mai nō te pāhonohono atu i te uiraʻa e uihia atu e au, ʻoia ïa tō tātou ʻorometua Noho. ʻOrometua Noho i te motu roa mai nō Tikehau. ʻOrometua Noho, ʻia ora na, e aha te huru? Maitaʻi roa tuahine Adeline, māuruuru i te fārereiraʻa i te poʻipoʻi ʻāpī, māuruuru atoʻa i tō tātou taeaʻe Mauna, tano atoʻa atu i te feiā e ʻāpeʻe mai nei ia tātou, i roto i te taime tuatāpaparaʻa. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, hoa here mā. Nā tō tātou ʻorometua ïa e pūʻohu mai tātou i roto i te pure, nō te haʻamataraʻa atu i tā tātou nei tuatāpaparaʻa. Māuruuru ʻorometua. Pure tātou i te Atua, e tō mātou Metua here i te ao ra, e Iehova, māuruuru nei mātou iā ʻoe i teie taime tā ʻoe e vaiiho nei iā mātou i mua i tā ʻoe parau. Mai tā ʻoe e faʻahiti i te mau pāpaʻiraʻa moʻa, ʻia māmū tō te ao i mua iā ʻoe. Tē pārahi nei ʻoe i roto i tō ʻoe hiero. Nō reira tō mātou Metua, i teie taime mātou e hohora i tā ʻoe parau. Faʻatiʻatiʻa ai mātou i tō ʻoe parau. I māramarama, e nehenehe mātou e māramarama i te mau tītauraʻa. E te mea ʻo tā ʻoe e tīaʻi mai ra iā mātou i teie nei mahana. Arataʻi teie tuatāpaparaʻa i roto i te maitaʻi, i te hau. Faʻahou i tō mātou ʻāʻau i roto i te mana o tā ʻoe parau. I roto ā iā Ietu tō mātou Faʻaora. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi. Hoa here mā, faʻahaʻamanaʻohia atu nei tā tātou nei tuatāpaparaʻa nō teie nei tuata. ʻOia hoʻi, tā tātou e rātere mai, ʻēperēra, mē, tiunu. Nō teie nei tuata, te parau ïa nō te hiʻoraʻa, hōhoʻa, taipe. Nāhea ʻia tuatāpapa i te parau tohu. E tā tātou tumu parau nō teie hepetoma ra, ʻoia ïa, ʻia māramarama te mau tūtia, ʻo tā tātou i haʻamata mai inanahi ra. E tā tātou ʻīrava tumu, tō roto i te ʻĀpōtarupo pene 5 i te ʻīrava 9, e tē nā ʻō ra tā tātou nei taiʻoraʻa. ʻUa hīmene ihora rātou i te hīmene ʻāpī, i te nā-ʻō-raʻa ē, e au ʻoe ʻia rave i te puta, e ʻia vāhi i te mau tāpaʻo tāʻati ra. E taparahi hoʻi ʻoe, e ʻua hoʻo ʻoe iā mātou ei taʻata nō te Atua, i tō ʻoe iho na toto, nō roto i te mau ʻōpū atoʻa, e te mau reo atoʻa, e te mau nūnaʻa atoʻa, e te mau fenua atoʻa. Inanahi ra, tuatāpapa mai nei tātou i te upoʻo parau, ʻoia hoʻi, mau tūtia faufaʻa ʻore. Mea nāhea te tūtia i te faufaʻa-ʻore-raʻa i mua i te aro o te Atua? Nā tō tātou ïa ʻorometua e review mai i taua upoʻo parau ra i tuatāpapahia inanahi ra. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. Māuruuru maitaʻi tuahine Adeline. Parau mau, tā tātou tuatāpaparaʻa inanahi nei, tei niʻa ïa tātou i te parau nō te mau tūtia faufaʻa ʻore. Tā tātou e pāpū maitaʻi roa nā mua roa ē, te parau nō te tūtia, te parau ïa nō te faʻaʻāpīraʻa i te ʻati i roto i te Atua, e roto i te taʻata e te Atua. ʻA piti, tē ʻite ra ïa tātou ē, te tūtia i roto iāna iho ʻaita tōna e fifi ra. E toru hiʻoraʻa tā tātou i ʻite mai inanahi nei, te tūtia mātāmua, terā ïa hōhoʻa rāpae noa. Rave noa ai te pūpūraʻa tūtia, tōna auraʻa, ora noa ai te oraraʻa faʻaroʻo, ora noa ai te oraraʻa i roto i te Atua, tē hāmani ʻino noa ra i te tahi pae, tē haʻapēpē noa ra i te tahi pae. ʻO te reira te tūtia mātāmua, te reira hōhoʻa tūtia nā mua tā tātou i ʻite, tā te Atua i parau mai ē ʻua fiu roa au. E ʻita vau e hinaʻaro faʻahou i te reira hōhoʻa. ʻA piti, terā ia tūtia, terā ia taʻata e hinaʻaro ra e ʻati iā Iehova. Hinaʻaro i tōna iʻoa, ʻia peʻe i tāna mau faʻaueraʻa. Pae hopeʻa, i roto i te Isaia pene 56, e i te ʻīrava 7, tē nā ʻō ra, ʻo rātou tāʻu e arataʻi i roto i tāʻu mouʻa moʻa. Te toru, tē nā ʻō mai nei Tāvita i tāna pāpaʻiraʻa i te puta Taramo ē, ʻāreʻa te tūtia e hinaʻarohia e te Atua ra, ʻo te ʻāʻau paruparu ia. E toru hōhoʻa tūtia e vai ra i mua ia tātou. Terā tūtia rave peu noa, te piti o te tūtia, terā ia e rave ra i roto i terā ʻāʻau hinaʻaro e peʻe i tā te Atua parau, e ʻa toru, terā ia te tīaʻiraʻa a te Atua, terā ʻāʻau fāriʻi tō te taʻata. Terā ʻāʻau manaʻo ē, mea faufaʻa te ʻiteraʻa ē, tē hape nei i roto i te oraraʻa, nehenehe ai te aroha o te Atua e haere mai, e tauturu ia tātou, faʻatītīʻaifaro ia tātou i roto i te reira tuhaʻa. Te reira riʻi te mau manaʻo tā tātou i tuatāpapa mai i niʻa iho i tā tātou haʻapiʻiraʻa inanahi nei, terā e toru hōhoʻa tūtia. Terā tūtia o te ʻāʻau paruparu, te ʻiteraʻa i te taʻata tātaʻitahi i tōna hape. Te piti o te tūtia, terā ia tūtia o te ʻāʻau parau mau, te ʻāʻau fāriʻi. E te toru o te tūtia ra rā, terā ia tūtia tā tātou e parau ra ē, hōhoʻa rāpae noa, te pūai ra o te reira, ʻua hunahia ia. E tē ʻite ra tātou ē, i roto i te mau hiʻoraʻa, ʻaita hōʻē mea moʻe i mua i te mata o te Atua. Tē ʻite noa mai ra te Atua, e ʻua hinaʻaro te Atua e faʻahaʻamanaʻo ia tātou ē, ʻaita e mea moʻe i mua i tōna mata, hinaʻaro rā ʻōna ʻia tātaʻi te taʻata iāna, e ʻia faʻatītīʻaifaro i tōna oraraʻa. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi ʻorometua nō teie haʻamāramarama mai nō te review i te upoʻo parau inanahi ra. ʻUa haere mai tā tātou upoʻo parau e tuatāpapa mai i teie mahana, ʻoia ia te toto o te mau puaʻatoro e te mau puaʻaniho. Nō te aha te toto o te mau puaʻatoro e te mau puaʻaniho? Tā tātou nei tuatāpapa rahi nō teie taime, nō teie mahana, ʻoia ia, tō roto i te Hepera, te puta Hepera, i te pene 10, mai te ʻīrava 3 e tae atu i te ʻīrava 10, tātou e faʻaea ai. E taiʻo atu ai tā tātou nei mau ʻīrava atoʻa. ʻIa nehenehe ʻoutou ʻia māramarama maitaʻi, ʻia arataʻi anaʻe atu te mau manaʻo atoʻa. ʻĪrava 3. ʻĀreʻa i te reira mau tūtia, ʻua faʻatupu faʻahouhia ia te manaʻo i te hara i te mau matahiti atoʻa ra. ʻĪrava 4. E ʻita roa hoʻi e tiʻa i te toto puaʻatoro e te puaʻaniho ʻia faʻaʻore i te hara. ʻĪrava 5. Nō reira te Mesia i nā ʻō ai, iāna i haere mai i te ao nei ra, ʻaita aʻenei i tiʻa iā ʻoe te tūtia e te perotefora, ʻua faʻaau rā ʻoe i te hōʻē tino nōʻu, i te tāauahihia ra, e te taraʻehara ra, ʻaita aʻenei ʻoe i māuruuru i te reira. ʻUa nā ʻō ihora vau, teie au, e tāʻu Atua, tē haere nei au e faʻatiʻa i tō ʻoe hinaʻaro. ʻUa pāpaʻihia te parau nōʻu i roto i te ʻōtaro o te puta ra. ʻĪrava 8. Tāna hoʻi i parau i niʻa aʻera ē, ʻaita aʻenei i tiʻa iā ʻoe te tūtia e te perotefora, e te tāauahihia ra, e te taraʻehara ra, e ʻaore ʻoe i māuruuru i te reira, i tā te ture ra i pūpū. ʻĪrava 9. E ʻua nā ʻō aʻera ʻoia i muri aʻe, inaha, e tāʻu Atua, tē haere nei au e faʻatiʻa i tō ʻoe hinaʻaro. ʻUa faʻaʻore ia ʻoia i te mūtaʻa ihora, ʻia faʻatiʻa ʻoia i te piti. ʻĪrava 10. Nō taua hinaʻaro ra, e moʻa ai tātou nei i te pūpūraʻa hōʻē i te tino o Ietu Metia ra. Taiʻo atu i te ʻīrava 10, nō taua hinaʻaro ra e moʻa ai tātou nei i te pūpūraʻa hōʻē i te tino o Ietu Metia ra. Terā tā tātou nei taiʻoraʻa, e haere tātou nei te ʻīrava 3, ʻorometua, nā ʻō ra, ʻāreʻa i te reira mau tūtia, ʻua faʻatupu faʻahouhia ia te manaʻo i te hara i te mau matahiti atoʻa ra. E aha te au ʻia māramarama i teie nei ʻīrava, ʻorometua? Māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi i te reira uiraʻa. E taiʻo na tātou i tā tātou ʻīrava paʻi nō teie taime. E fātata i roto i tā tātou ʻīrava, hōʻē manaʻo rahi, te taiʻo maitaʻi na tātou. I roto i te Hepera i te pene 10, e te ʻīrava 3. ʻĀreʻa i te reira mau tūtia, ʻua faʻatupu faʻahouhia ia te manaʻo i te hara i te mau matahiti atoʻa ra. Tē hinaʻaro noa ra Paulo e faʻahaʻamanaʻo. Faʻahaʻamanaʻo i te nūnaʻa ʻĀti Iutaia i terā mahana, terā tau, ē tē vai ra hōʻē taime i te matahiti, i roto i tō rātou oraraʻa pūpūraʻa tūtia. Hōʻē taime i te matahiti, e ravehia ana teie ʻōroʻa te parau te Yom Kippur. E hōʻē taime i te matahiti, reira e pūpūhia ai te tūtia nō te tāmāraʻa i te mau hara i fāʻihia, te mau hara i tāmāhia. Tē nō te reira e Paulo e parau ai ʻōna ē, ʻāreʻa i te reira mau tūtia, terā ia mau tūtia i ravehia mai te reira matahiti tāʻātoʻa. I tōna i haʻamoʻehia, tē nā ʻō ra Rāmere Hōmai ē, ʻua faʻatupu-faʻahou-hia te manaʻo i te hara i te mau matahiti atoʻa ra. Terā ia tōna auraʻa, ʻia tae ana i te hopeʻa, tē vai ra te hōʻē taime pūpūraʻa, tē vai ra hōʻē taime tāmāraʻa. Pauroa terā mau ʻino, pauroa terā mau hara i ravehia mai. Terā, māuruuru. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. Haere mai tātou i te ʻīrava 4. Tē nā ʻō ra hoʻi te ʻīrava 4, eʻita roa hoʻi e tiʻa i te toto puaʻatoro e te puaʻaniho ʻia faʻaʻore i te hara. Ahani na ʻorometua, ʻua hōroʻahia te rāveʻa i te tamariʻi ʻĪteraʻera, i terā tau, nō te tāmāraʻa i tā rātou hara i te mau matahiti atoʻa, e nō te aha teie nei tē nā ʻō ra, eʻita roa hoʻi e tiʻa i te toto puaʻatoro e te puaʻaniho ʻia faʻaʻore i te hara? Nehenehe ānei ʻoe e haʻamāramarama mai i te reira tuhaʻa, ʻorometua? Māuruuru maitaʻi. Māramarama maitaʻi tātou ē, i roto i te mētēpara, hōroʻahia mai teie rāveʻa, te ʻāfaʻiraʻa i te pinia māmoe, te puaʻatoro, te puaʻaniho, nō te pūpūraʻa i te tūtia, nō te māraʻa o te hara. Terā rā, nō te faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou ē, te reira mea i orahia mai rātou, te reira parau paʻi tātou ē, hōʻē rāveʻa teie tā te Atua e vaiiho nō te haʻapāpūraʻa i tō rātou fāʻiraʻa faʻaroʻo. I roto paʻi i te maitaʻi e te aroha o te Atua, ʻia ʻite ana rātou i terā puaʻatoro, terā puaʻaniho, tā rātou e pūpū ra, tē haʻamātauhia ra rātou i te ora, i roto i te hōʻē faʻaineineraʻa nō te mea mau e tae mai. Te taime tē pāpaʻi ra Paulo i tō Hepera, ʻaita faʻahou paʻi te pūpūraʻa ʻanimara. Nō te aha? Nō te mea tē vai noa ra terā tiʻaturiraʻa ē, e auraro i terā mau ture tā Mōte i pāpaʻi, i roto i te puta teremoniare. Te reira te fifi e vai ra i teie taime. Nō tō rātou ʻetaʻeta i te tāpeʻa noa i niʻa i te reira mau faʻanahoraʻa, nā ʻō mai nei Paulo ē, ia ʻoutou ʻia ʻite i teie mahana, eʻita te toto puaʻatoro, te toto puaʻaniho, e tāmā faʻahou i te hara. ʻUa haere mai te reira, e ata noa te reira. ʻUa tae mai te mea mau i teie taime, ʻo Ietu te mea mau. Teie nei te parau nō te pūpūraʻa tūtia i ravehia mai, nō te faʻaʻite-noa-raʻa ia rātou, te faʻahoʻi-faʻahou-raʻa i terā ʻatiraʻa i roto i te taʻata e te Atua, te faʻaʻiteraʻa ia rātou, te teimaha mau o te hara tā te ʻino, e tā te hara e rave nei i roto i te oraraʻa o te taʻata, e te haʻapāpūraʻa ia tātou ē, tē vai tāmau ra te hara i roto i tō tātou oraraʻa, e ʻua riro te ʻōroʻa pūpūraʻa tūtia i ravehia mai te Faufaʻa Tahito, e ata te reira nō te mea mau e tae mai. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. Parau tiʻa, tātou i teie tau ʻo tē taiʻo, ʻo tē tāpapa nei i te Pīpīria, ʻua ʻite tātou, e ata nō te reira. E tē faʻahiti ra Paulo i taua parau ra nō te mea tō roto i te Faufaʻa ʻĀpī. ʻĀreʻa te mau taʻata e ora ra i te Faufaʻa Tahito i terā tau. E aha mau nei te fā o te mau pūpūraʻa tūtia i roto i te Faufaʻa Tahito? ʻA ʻite noa ai, ʻaore rā, ʻaita ānei rātou i ʻite, ʻa rā ʻua ʻite rātou ē, eʻita ʻoia e tiʻa ia teie nei pūpūraʻa tūtia i te faʻaʻoreraʻa i tā rātou hara. Ahani na ʻorometua, nehenehe ānei ʻoe e haʻamāramarama mai i te reira faʻanahoraʻa? ʻĒ, nō te mau taʻata i roto i te, nō te tahi tō ra, e taiʻo tātou i roto i te Revitito i te pene 4 i te ʻīrava 20. Revitito pene 4 i te ʻīrava 20. Revitito, pene 4, e te ʻīrava 20. Tē nā ʻō nei tā tātou ʻīrava. ʻIa hōʻē ā huru tāna rave i taua puaʻatoro oni nei, ʻo tāna i rave i te tahi puaʻatoro oni tāraʻehara ra. E nā reira ʻoia, e nā reira atoʻa ʻoia i teie. Nā te tahuʻa e hōpoi te tāraʻehara nā rātou, e faʻaʻorehia tā rātou hara. Terā te mea e vai roto i tō rātou upoʻo, tō rātou ʻāʻai terā tau. Teie nei ʻia peʻe ana rātou i te mau faʻanahoraʻa, tē haʻapāpū ra te Pīpīria ē, e pūpūhia teie tāraʻehara nō tāna hara, e i reira tāna hara e faʻaʻorehia ai. ʻIa hoʻi na mai tātou i roto i te Hepera i te pene 9, e te ʻīrava 22. Hepera i te pene 9, e te ʻīrava 22. Nā ʻō nei tā tātou taiʻoraʻa, te ʻīrava 22. Hepera i te pene 9, te ʻīrava 22. E ʻaita rea hoʻi e mea toe i te tāmāhia i te toto i tā te ture ra. E ʻaore e toto i faʻatahehia ra, ʻaita roa e faʻaʻoreraʻa hara. ʻO nei te faʻahaʻamanaʻo ra ʻo Paulo, e au te toto ʻia tahe, i nehenehe e parauhia te parau nō te faʻaʻoreraʻa hara. ʻAita anaʻe e toto e maniʻi, ʻaita atoʻa e faʻaʻoreraʻa hara. Teie nei nō te faʻatupu i te maniʻiraʻa toto, e au hoʻi ia te hōʻē puaʻaniho, ʻaore rā te hōʻē puaʻatoro ʻia taparahihia. Teie nei rā, nō te mau taʻata i te anotau tahito ra, i roto i te faufaʻa tahito, teie ʻohipa tā rātou e rave ra, tē hiʻo ra rātou nā roto i te mata faʻaroʻo. Nō te mau faʻaue te Atua ia rātou ʻia rave, terā te mau taʻahiraʻa tā rātou e rave, nehenehe ai rātou e tāmāhia i tō rātou mau ʻino. Teie nei ʻua tāmau rātou i te ora i terā, ʻia tae mai ra Ietu, e te faʻahaʻamanaʻo ra ʻo Paulo i teie mahana ra, mea nā roto ia Ietu, terā rā te vai ra paʻi terā ʻāʻau fāriʻi ʻore ē, ʻo Ietu te Metia. Nāna e haere mai e amo i te hara tō te ao. Terā te vāhi fifi ra, nō rātou ra i te anotau tahito ra, ʻua riro ia te pūpūraʻa i te tūtia ʻānimara, tō rātou terā faʻaʻiteraʻa faʻaroʻo i mua i te aroha o te Atua. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. Haere mai tātou nei i te ʻīrava 5. ʻĪrava 5 tē nā ʻō ra, nō reira te Metia i nā ʻō ai iāna i haere mai i te ao nei ra. ʻAita aʻenei i tiʻa iā ʻoe te tūtia e te perotefora, ʻua faʻaau rā ʻoe i te hōʻē tino nōʻu. ʻUa faʻaau rā ʻoe i te hōʻē tino nōʻu. ʻAhani na, e aha te auraʻa o teie parau ʻua faʻaau rā ʻoe i te hōʻē tino nōʻu? Māuruuru maitaʻi ʻorometua. I roto i teie ʻo Paulo, teie e rave mai ra i te tahi mau manaʻo nō roto i te faufaʻa tahito, e faʻatano hoʻi iā Ietu. Tē nā ʻō ra paʻi i roto i te Amosa i te pene 5, ʻīrava 22. E hōpoi noa mai ʻoutou i te mau tūtia tāauahi, tā ʻoutou mau tūtia ʻamu, e ʻore ia e fāriʻi atu. E ʻore ia au e haʻapaʻo i te mau tūtia nō te maitaʻi i tā ʻoutou mau puaʻa poria ra. Teie nei, terā, te hōʻē terā te mau manaʻo tā Paulo i tāpeʻa mai i roto i te pāpaʻiraʻa o te puta Hepera. Teie rā, i roto i tā tātou ʻīrava 6, nā ʻō ra, nō reira te Metia i nā ʻō ai ē iāna i haere mai i te ao nei, ʻaita aʻenei i tiʻa iā ʻoe te tūtia e te perotefora, ʻua faʻaau rā ʻoe i te hōʻē tino nōʻu. Tātou nā ʻō ra, te parau teie nō te haere-tino-raʻa mai Ietu i roto i tō tātou ao, fānau taʻatahia mai, ʻua māuiui mai te mau taʻata atoʻa, ʻua poʻia mai te mau taʻata atoʻa, ʻua faʻaau atoʻa i te mau fifi mai te mau taʻata atoʻa, te vāhi taʻa ʻē rā, e ʻore raʻa ʻati fātata tōna, i roto i tōna metua pauroa te taime. E terā te mea i parau ia tātou ē ʻua faʻaauhia te hōʻē tino nōna, e ʻaita paʻi tātou e nehenehe e parau ē teie tino ra rā, te hōʻē tino taʻa ʻē ia i tō tātou. Nō te mea terā ia te manaʻo o te tahi pae ʻia hāmani anaʻe i te manaʻo, nō te parauraʻa ē, mea nā reira Ietu e manuia ai i niʻa i te tātauro, nō te mea e tino ʻē tōna i tō tātou, ʻaita. Nā vai haʻapāpū ia tātou e tino tōna mai tō tātou, ʻua paruparu atoʻa ʻoia i roto i te mētēpara, ʻua tono mai te Atua i tāna mau merahi. Te taime ʻoia i roto i te ʻEtesemane, te parau ra Ietu ē, ʻahani tiʻa ana iā ʻoe e faʻateʻa atu i teie nei ʻāuʻa, ʻia tiʻa rā i tō ʻoe hinaʻaro. I niʻa i te tātauro te parau ra ʻōna ē, e taʻu metua, e aha ʻoe e faʻaruʻe mai ai iāʻu? Tē ʻite ra tātou i terā nātura taʻata e vai ra i roto iāna, e ʻere ra i roto i terā nātura feaʻa, i roto ra i terā nātura uiraʻa ē, tei hea rā ʻoe i teie taime? E ʻua tāpeʻa rā Ietu i tāna faʻaotiraʻa e haere roa i te hopeʻa, nō tōna here i tō te ao, e nō te faʻaora ia tātou te taʻata hara nei. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. Haere ā tātou i mua, ʻoia hoʻi te ʻīrava 7, e te ʻīrava 9, tē parau ra ʻo Ietu ē, i terā parau ē, teie au, e taʻu Atua, tē haere nei au e faʻatiʻa i tō ʻoe hinaʻaro. I roto i te ʻīrava 9, tē parau atoʻa ra ʻoia, tē haere nei au, inaha e taʻu Atua, tē haere nei au e faʻatiʻa i tō ʻoe hinaʻaro. E aha te hinaʻaro o te Atua? Māuruuru ʻorometua. Teie parau tā Paulo e faʻahiti nei i ʻō nei, te haereraʻa a Ietu, tē pāpaʻi ra Paulo i teie parau, nō te faʻahaʻamanaʻo, faʻahaʻamanaʻo paʻi i terā nūnaʻa ʻĀti Iuta i terā mahana ē, teie parau nō Ietu, terā parau e parau ra, tē haere nei au e faʻatiʻa i tō ʻoe hinaʻaro, i roto i te puta, pāpaʻihia tōna parau i roto i te hōʻē ʻōtaro parau. Terā ia parau i pāpaʻihia e Mōte, taiʻo anaʻe tātou i roto i te puta Teuteronōmi. Taiʻo tātou i te reira parau i teie taime, nō te faʻataʻa ia tātou ē, e piti paʻi puʻe ture, tē vai ra te ture pāpaʻihia e te Atua, tē vai ra te ture pāpaʻihia e Mōte. Teuteronōmi pene 31, Teuteronōmi pene 31, ʻīrava 24, e faʻahiti ʻīrava 26. Tē nā ʻō ra, e tiʻa aʻera te mau parau atoʻa i roto i teie nei ture, i te pāpaʻihia e Mōte i roto i te hōʻē puta, e hope roa aʻera. ʻUa faʻaue atu ra Mōte i te mau ʻāti Levi, i tei hōpoi i te ʻāfata faufaʻa a Iehova nā ʻō atu ra, e hōpoi i teie nei puta ture, e tuʻu i te hiti o te ʻāfata faufaʻa i tō ʻoutou Atua ra a Iehova, ʻia vai noa na i reira ʻei ʻite iā ʻoe na. Tē ʻite ra tātou i ʻō nei, terā ia puta ture tā Paulo e parau ra i ʻō nei. ʻUa pāpaʻi-pauroa-hia te mau mea e au ia Ietu e haere mai, tā te faufaʻa tahito e ora ra i raro aʻe i te taipe, i raro aʻe i te mau faʻahōhoʻaraʻa, ʻia tae mai ra Ietu, tē haere mai ra ʻōna e faʻatiʻa i te mea i pāpaʻihia i roto. E terā te ture i pātitihia e Ietu i niʻa i te tātauro, ʻeiaha te ture ʻahuru ʻaore. Te reira te mea tātou e pāpū maitaʻi. Teie taua puta ture ra, tei pāpaʻihia e Mōte, tā Ietu e haere mai e faʻatiʻa, haere roa i niʻa i te tātauro, pātiti ihora i niʻa i te tātauro. Tātou nā ʻō ra, ʻua faʻaea ia te parau faʻaau o teie mau ʻōroʻa, i niʻa i te tātauro. ʻAreʻa rā te ture hōʻē ʻahuru ʻaore, te ture i pāpaʻihia e te rima o te Atua, ʻaita te reira i faʻaʻorehia, e ʻaita atoʻa te poheraʻa o Ietu i faʻaʻore i te reira ture. ʻUa vai noa te reira i roto i tōna taʻatoʻaraʻa. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, māuruuru maitaʻi. Tē ʻite ra tātou i te tau i roto i te ʻīrava toru, ʻia taiʻo anaʻe tātou i te ʻīrava toru o te puta Hepera nō Haʻapai pene 10, terā mau hara, terā paʻi ʻōroʻa faʻahaʻamanaʻoraʻa i te mau matahiti atoʻa, hōʻē taime i te matahiti ïa. E tē ʻite ra tātou, i haere mai tātou i te Mareko pene 15, ʻīrava 38. Tē nā ʻō ra paʻi terā ʻīrava, Mareko pene 15, ʻīrava 38. ʻUa mahae ihora te pāruru o te hiero ra, mai niʻa mai ā, e i raro roa. E aha mau na te auraʻa ʻorometua, nō te pāruru o te hiero o tei mahae i te taime a pohe ai ʻo Ietu. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. E, te hōhoʻa o teie pāruru, hōhoʻa hoʻi ia nō te tino o te Metia. Teie pāruru o tei tuʻuhia i roto i te tetene, nō te faʻataʻaraʻa i te vāhi moʻa, i te vāhi moʻa roa. I niʻa iho atoʻa i teie nei pāruru i pīpīhia ai te toto. E faʻaʻite atoʻa ra i teie taime ra, ʻua oti te pūpūraʻa tūtia ʻanimara, ʻua faʻaea ʻōna i teie taime, ʻua tae mai te mea mau i teie mahana, terā pāruru i pīpīhia ai te toto, terā ia tino tō te Metia, tei amo i te hara tō te ao. Māuruuru. Māuruuru metua, māuruuru maitaʻi. Tē haere tātou i te ʻīrava 10 o te Hepera nō Haʻapai pene 10, tē nā ʻō ra paʻi te taiʻoraʻa o taua ʻīrava ra, nō taua hinaʻaro ra e moʻa ai tātou nei. I te pūpūraʻa hōʻē i te tino o Ietu Metia. Nō te aha te pūpūraʻa tūtia ʻo Ietu i parauhia ai teie parau, i te pūpūraʻa hōʻē te tino o Ietu Metia? Māuruuru maitaʻi. E, i roto i te faufaʻa tahito, te pūpūraʻa tūtia, pauroa te mahana, ʻere? Pauroa te mahana, e ia ʻite ra ʻere pūpū i te tūtia, pūpū i te poʻipoʻi, pūpū i te ahiahi, pūpū i te poʻipoʻi, pūpū i te ahiahi. E hōʻē taime i te matahiti. Teie haereraʻa mai Ietu i niʻa i te tātauro, ʻua ravaʻi noa i reira, tē nā ʻō ra ʻo Paulo, teie te tūtia maitaʻi roa ra. ʻUa faʻaea i ʻō. Te pūpūraʻa tūtia i teie taime, mea nā roto ia Ietu, e ʻo Ietu anaʻe. Nō te mea, ʻo ʻōna anaʻe tei hau ē i te taʻata atoʻa. E tei iāna anaʻe te rāveʻa, nehenehe ai te taʻata, e ora ai i roto i tōna oraraʻa. Te faufaʻa tahito, ʻua ora rātou i raro aʻe i te taipe. Taeraʻa mai i te mea mau, ʻaita faʻahou tō raro aʻe i te taipe, tē ora noa ra ia teie nei, i roto i te mea hinaʻarohia ra, ia tātou i teie mahana. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. Hoa here mā, ʻia taiʻo anaʻe mai tātou i te Hepera pene 10. ʻIa taiʻo mai paʻi tātou i te Hepera pene 10. E, ʻorometua, tē nā ʻō ra paʻi mea nāfea paʻi te Hepera pene 10. I te tātararaʻa mai te ʻatiraʻa i roto i te mau tūtia i au i te ture, i au i te ture, e te hinaʻaro o te Atua. Māuruuru metua. Mea nāhea te puta Hepera, pene 10. Pene 10. E. Teie nei, ʻite maitaʻi tātou i roto i te Hepera pene 10, Paulo tē pāpaʻi nei i te parau nō te tere o te pūpūraʻa tūtia. ʻEre? Teie nei, ʻia māramarama atoʻa ai tātou ē, Paulo te mau parau tā Paulo e pāpaʻi ra i te pene 10, e parau teie nō te haʻamauraʻahia, ʻaore rā, te haʻamata ra Paulo i te tātara, i te faʻaʻiteraʻa i te taʻaʻēraʻa i teie taime, mai te mahana Ietu e pohe nei i te tātauro. ʻUa faʻaea paʻi te pūpūraʻa tūtia ʻanimara, ʻua tae mai te mea mau i teie nei, ʻo Ietu Metia i teie mahana. Teie nei, mea nāhea paʻi e te faʻatūʻatiraʻa e te hinaʻaro o te Atua. Teie nei te hinaʻaro o te Atua, tō te Atua hinaʻaro i te ʻōmuaraʻa, ʻia vaiiho ʻē noa te taʻata i roto iāna. Mutu atu ra te ʻatiraʻa, faʻanaho mai nei te Atua i te rāveʻa, nō te pūpūraʻa tūtia, nō te faʻahoʻi i te taʻata i te Atua ra. Teie nei, nō te reira e Paulo e pāpaʻi ai i roto i te Hepera i te pene 10, teie huru ʻatiraʻa, ʻia nehenehe tātou e māramarama, nō te Atua teie hinaʻaro. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, hoa here mā, haere roa mai tātou i roto i te puta a Ioane. Ioane i te pene 1, i te ʻīrava 2, ʻīrava 3, e te ʻīrava 14, e taiʻo atu ai te reira. Tē nā ʻō ra te ʻīrava 2 i roto i te Ioane pene 1, i te Atua ra hoʻi ʻoia i te mātāmua ra. I te Atua ra hoʻi i te mātāmua ra, nāna i hāmani i te mau mea atoʻa nei, ʻaore roa ē e ʻere ʻoia i te hōʻē mea i hāmanihia. ʻĪrava 14, tē nā ʻō ra, i riro mai nei te roto ei taʻata, e ʻua tiʻahapa mai i ō tātou nei. ʻOrometua, e aha tā Ioane e faʻahaʻamanaʻo mai ra iā tātou i roto i teie nei mau ʻīrava i taiʻohia atu i mua? I roto i te Ioane pene 1, faʻahaʻamanaʻo noa mai ra iā tātou ē, hou ʻoia e riro mai ei tāraʻehara, hou ʻoia e riro mai ei tahuʻa, hou ʻoia e riro mai ei ʻarenio, hou ʻoia e riro mai ei taʻata, e Atua ʻoia i te ʻōmuaraʻa o te mau mea atoʻa. ʻAita te mau mouʻa, ʻaita te mau fenua i fānauhia atu ra, ʻua vai ʻē na ʻoia. Hou te tumu o teie nei ao. E Atua ʻoia, e muri iho mai, tē nā ʻō ra ē, mai te peu e Atua ʻoia, nāna ia i hāmani i te mau mea atoʻa. Nāna i hāmani i te mau mea atoʻa, ʻaore ia hōʻē ʻohipa i ʻere i te hāmanihia e ana. E nō te mea hoʻi ʻaita hōʻē ʻohipa i ʻerehia i te hāmanihia e ana, e aha ia tā tātou e nehenehe e māramarama, ʻīrava 14, faʻaoti ra ʻoia e vaiiho i tōna huru Atua, ʻahu mai nei te huru o te taʻata mā te ʻore rave i te hara, ʻia nehenehe te taʻata i māramarama ē, nāhea ia haere i te Atua ra, e aha te mau faʻanahoraʻa e au ia rave, nā roto i tāna mau mea i haʻapiʻi mai iā tātou. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, mai te parauhia e terā paʻi, terā taiʻo iho ra i roto i te Hepera, Hepera pene 10, mea pene 10, ʻīrava 20, ʻīrava 10, tē nā ʻō ra, nō taua hinaʻaro ra i moʻa ai tātou nei i te pūpūraʻa hōʻē i te tino o Ietu Metia ra. E ui atu i teie nei uiraʻa ʻorometua. Tātou i te tau, e ʻo Ietu i te poheraʻa i terā tau ra. E tiʻa noa ānei ia i te toto o Ietu i te tāmā mai tā tātou hara e tae roa mai i teie nei? Māuruuru ʻorometua. E, māuruuru maitaʻi ia, te mahana Ietu i pohe ai i te tātauro, ʻua haere mai Ietu e iriti i te mana o te pohe. Nō te mea tē tāmau noa nei te taʻata i te rave i te hara. Tā Ietu rā ʻohipa i haere mai e rave i te tātauro i te mahana ʻōna i pohe ai, ʻua haere mai ʻōna e iriti i te utuʻa o te pohe. Te reira ʻeita te taʻata e nehenehe e rave i te reira. Nā Ietu i haere mai iriti i te utuʻa o te pohe, te utuʻa o te hara, i niʻa iho i te tātauro i Kalivari. Teie nei rā, nā roto atoʻa i te reira pohe tōna, terā toto hara ʻore tōna, tei maniʻi i te repo, ʻua haʻapāpū te reira ē, ʻua ravaʻi hope roa i terā toto, ʻua māha te ture, nō te mea nā te ture terā tītauraʻa. Tītau te ture, nō te hōʻē ʻōfatiraʻa ture, nō te hōʻē ture i ʻōfatihia, tītau te ture, e au te toto ia maniʻi. Nō te reira Paulo e parau ai ē, Hepera pene 10, ʻīrava 22 ē, ʻaore e faʻataheraʻa toto, ʻaore atoʻa e faʻaʻoreraʻa hara. Teie nei, te taime e maniʻi ai te toto o Ietu, ʻua māha te ture, ʻua māuruuru te ture, ʻua pāhonohia te tītauraʻa. Nā mai Ietu, ʻua hoʻo vau ia rātou, teie nei, ʻua iriti Ietu i te utuʻa o te pohe, i niʻa iho i te taʻata, i niʻa iho i te tātauro, tē toe noa ra i te taʻata i teie mahana, ia hape noa hia atu ʻoia, ia fāriʻi ʻoia ē, nā roto anaʻe i te toto o Ietu ʻo tei maniʻi i terā mahana ra, nā roto i tōna faʻaroʻo, e tōna tiʻaturiraʻa, nehenehe ai ʻoia e fāriʻihia mai, e tamariʻi faʻaorahia e te Atua. Teie nei, te aroha o te Atua, ʻua vai te reira i mua ia tātou. Nā tātou atu ra i teie nei e haʻafaufaʻa i te tomo i roto i terā here faito ʻore, ia nehenehe te Atua ia fāriʻi hope mai ia tātou. Teie nei, te aroha o te Atua mea ʻōpere, hōroʻahia i te mau taʻata atoʻa. Teie nei, tei iāʻu atu ra i teie nei te faʻatanoraʻa, fāriʻi ānei vau e ora i te hōroʻa, hōroʻahia mai te Atua, nā tātou te reira e pāhono. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. Teie te uiraʻa faʻahou ā, ʻorometua. Mā te ʻite ē, e ʻo te pohe anaʻe o te Tamaiti a te Atua, tē tiʻa ia faʻaʻore i te hara. Te tau, tēhia huru te au ia tātou ia faʻaʻohipa i mua i te hara. ʻOia hoʻi te tau ʻua faʻaʻatihia tātou i te mau faʻatianianiraʻa i te mau peu teie nei ao. Tēhia ia huru te au ia tātou ia faʻaʻohipa i mua i te hara. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. ʻAita atu ia e rāveʻa tā tātou e nehenehe e rave mai, tē nā ʻō ra te Pīpīria ē, i roto i te ʻEfetia i te pene 6 ē, ʻa ʻahu i te ʻauhana tamaʻi a te Atua. ʻIa tiʻa ia ʻoutou ia pātoʻi i te mau rāveʻa paʻari, te mau rāveʻa pūai a te tiaporo ra. Teie nei, ʻua hōroʻahia mai te mau hiʻa tamaʻi ia tātou, i roto i terā mau mea e haʻati mai ra ia tātou, haere mai ra e faʻahiʻa ia tātou, ʻia riro paʻi ia te pohe o te Mesia, ei rāveʻa pūai te reira, nō te tāpeʻa ia tātou, ʻia ʻore tātou ʻia hiʻa i roto. Nō te mea, te pohe o te Mesia e tītau ʻōna, e hoʻo rahi paʻi tō muri i terā. Nō te mea ʻua tītau, ʻua ʻōfati te taʻata i te ture a te Atua, tītau ra ia te ture i te hōʻē hoʻo. Nā vai te reira hoʻo i pāhono? Nā Ietu. E nā roto i tōna raveraʻa i terā, ʻua iriti ʻōna i te utuʻa o te hara, i te mahana ʻōna e pohe ai. Teie mahana ʻua hōroʻa mai nei ʻōna i te ora mure ʻore, i tōna aroha faito ʻore nō tātou te taʻata nei, tē toe noa ra ia tātou i teie mahana, te faʻafaroraʻa, i te faʻaroʻo i tōna reo, ʻia nehenehe tātou ʻia haʻamanaʻo ai ē, hōʻē mau hiʻa pūai tāna i hōroʻa mai, te pure, e te mau pāpaʻiraʻa moʻa. Teie nei, hōroʻahia mai parau a te Atua nō te tauturu ia tātou, ʻia ʻore tātou ʻia ātea roa i roto i tō tātou oraraʻa, i roto i tā tātou mau māʻitiraʻa, i roto i tā tātou mau faʻaotiraʻa. Terā ia, māuruuru. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, e hoa here mā, ʻua tae tātou i te hopeʻaraʻa o tā tātou nei tuatāpaparaʻa. E parau tiʻa, tē ora nei tātou i te tau, e tē faʻahiti atoʻa ra te puta a Timoteo 2 i te pene 3 i te nāʻōraʻa ē, e tupu te ʻati rahi i taua anotau hopeʻa nei. E ʻite mai ʻoe. Terā, e tē parauhia ra, e riro te taʻata nei ei miʻimiʻi, ei nonō moni, ei faʻahaʻahaʻa, ei teʻoteʻo, ei faʻaʻino, ei faʻaʻore, e faʻaroʻo ʻore i te Metua, e māuruuru ʻore, e te viʻiviʻi, e aroha ʻore, e tahi mau parau au, e pari haʻavare noa, e haʻapaʻo ʻore, e ʻiriā, e te au ʻore i te taʻata maitataʻi ra, e haʻavare, e mārō, e faʻateitei, tē hinaʻaro i te mau mea e navenave ai ra, ʻaore e hinaʻaro i te Atua. Hoa here mā, tē ʻite nei tātou ē, ʻo Ietu Metia anaʻe, nā roto i te haʻamaniʻiraʻa i tōna toto i niʻa i te tātauro, ʻo tei faʻaora mai ia tātou, nō te tāmāraʻa i tā tātou hara. ʻO tātou rā, tē au tātou ʻia ʻāpeʻe atu. ʻEiaha noa nō te tāmā noa i te hara. ʻUa hōroʻa mai ʻoia, ʻua pūpū mai i teie nei tāoʻa hōroʻa nā tātou, ʻoia hoʻi, te ora mure ʻore. Nō reira, faʻaitoito anaʻe tātou, ʻua ʻite tātou ē te toto faufaʻa roa ē, nō te faʻaʻoreraʻa hara, te toto ia o Ietu Metia. Mai tā tātou ʻīrava tāmau i faʻahiti nei te parauraʻa ē, i taparahihia hoʻi ʻoe, e ʻua hoʻo ʻoe ia mātou, ei taʻata, nō te Atua. I tō ʻoe iho nā toto. E taua toto tē nā ʻō ra, nō roto i te mau ʻōpū atoʻa, te mau reo atoʻa, te mau nūnaʻa atoʻa, e te mau fenua atoʻa. E ʻere nō hōʻē noa taʻata. Nō te mau ʻōpū atoʻa ra, te mau reo atoʻa, te mau nūnaʻa atoʻa, e te mau fenua atoʻa. ʻUa hoʻo ʻoia ia ʻoe. ʻUa hoʻo mai ʻoia ia tātou, ei taʻata, nō te Atua, nā roto i tōna iho toto. Hoa here mā, tē faʻahoʻi nei au i te pūʻohuraʻa i tō tātou nei ʻorometua, i tā tātou nei upoʻo parau nō teie mahana ʻoia hoʻi, te toto o te mau puaʻatoro, e te mau puaʻaniho. Nō reira, e nā tō tātou ʻorometua atoʻa e faʻaoti mai tō tātou pure, tē parau nei mātou ia ʻoutou, māuruuru i te ʻāpeʻeraʻa mai i teie faʻanahoraʻa, e ʻia tauturu mai ā te Vārua o te Atua ia ʻoutou i te māramaramaraʻa, i niʻa i tāna ra mau pāpaʻiraʻa moʻa, i niʻa i te mau parau tei vauvauhia atu i mua ia ʻoutou i te mau, e nau tāvini, e nā te Atua hoʻi e haʻamaitaʻi mai ia ʻoutou, pārahi anaʻe, fārerei faʻahou ā tātou ananahi. Māuruuru ʻorometua. Māuruuru maitaʻi tuahine Adeline, ʻaita atu e poroʻi ra i tā tātou haʻapiʻiraʻa nō teie poʻipoʻi. Faʻahaʻamanaʻo mai ra ia tātou ē, e hōroʻa mai te Atua i te parau, nō te pūpūraʻa tūtia, nō te toto, o te puaʻaniho, e tō te puaʻatoro. E haʻapiʻiraʻa terā ia tātou atoʻa, e nehenehe tātou ia haʻamanaʻo ē, tē ora nei te Faʻaora, e ʻoia te tāraʻehara hope roa aʻe nō tātou i teie mahana. Parau mau, ʻua roehia mai te tūtia ʻanimara, te fāʻiraʻa faʻaroʻo, te reira te feiā metua i roto i te faufaʻa tahito. Tae mai ra te mea mau i teie mahana, ʻo Ietu Metia ia, tā tātou e haʻamāuruuru ra i te Atua, nō te reira, hōroʻa tāna i hōroʻa ia tātou, e nā te reira faʻanahoraʻa e tauturu ia tātou, ʻia ʻore tātou, ʻia ātea i roto i tā tātou mau faʻaotiraʻa. Pure tātou i te Atua. Tō mātou Metua here i te ao ra, māuruuru mātou ia ʻoe nō tā ʻoe parau. Tē riro i te faʻaitoito i te tauturu ia mātou, e tāpeʻa atu ai mātou i roto i tō mātou oraraʻa. Faʻaitoito ʻāmui mai ia mātou, e tāmā i tā mātou hara. Pure atu ai mātou ia ʻoe i roto i te iʻoa o Ietu Metia. ʻĀmene.